Hi everyone, aro welcome kuri ase moi la channel te. Etu Phek Town la Yimkhiung Fellowship ase. Ami khan yate bohi kena Monday morning te ulai jai ase. Tai khan la member khan bi moi khan lote khumai kena morning te moi khan la tiffin khan pack kuri di kena drop kuri ase de. Atsu ba ta dui ke. Misa tumusu atubu. He kim lak te ta dui ke. Diktar hobo nahibi aro babu sai buli ase na. Aya, aji hi pani olop sukishe de. Nohoile tu bahar bi dikha nai kwa. He, rulo kya cho. Ara. Hulung cho. Sas khotom hoi jai. Bye. Bye, bye, bye. Bye. To, misa shi bye sa. Bye bye. Bye bye kuribi. Bye bye. Children len ke she. Kali rati kirishe. Ami khan bishi deri pra enika up te na bira hoishe na. Etu pra aji na bira toh bishi dukh pai na sas khotom hoi na jai ase de. Kiman dur uthibo para tak dikhai dibo. Para tak enika rasta loi kena jabo sai thakibi de. Sai dibi, like kuri dibi, aro jana manu na jana manu, dikha manu na dikha manu sob pra, Phek Town ase na koina sai dibi de. Buri ama hoi na kandibole sorom na, etu pra hi na kandi kena uthia la ase de, nahole to hoishe. Age te jabi de apni khan de. Moi ke age kura de apni khan to pao. Moi ke age kura to traffic jam hua nishina. Tumu jo. Shema. Oh. Yo, oh, amba. Tem chak chak am khun chak chak. Barish ahi na tin bia hua pra gari pra na pungcha hoishe, nohole to gari pra hi jabole thakishe hoile bi. Thing pra ja la rasta te kiman dur jai na Sema Church pungchibo dikhai dibo, patient kuri na sai thakibi de. Ha? Kobo koile hodai enika rasta te birabole mon ase. Exercise nishina na. Ki jane ek muina nishina ena biraishe bole to moi bi slim hoi jabo nishina ase oh. Rangdong tsu de la sho. Ayok la ba. Jai ase, jai ase, jai ase. Na rukhi kene jai ase. Sas khotom hoile bi jai ase. Rukhi kene bohi jabo koile bi bia. Iman buri manu, iman dangor manu hoi kena. Sob manu party khan jaile bi moi bohi kene berabole bi sorom na. Etu para para tak uthi ase moi bi. Sema Church chingu tu cho. Gari. Sema Church ching bola. Uthi ase, enika uthi ase, upor te jai na main road lok pabole ase. Tu enika upor te enika uthi ase de. Sagi drops chare. Aya, rest kuribi, rest kuribi. Na para hoi jaise. Tai khan bi ahi ahi kena etia toh olop toh effect hoi kena ase. Olop toh effect hoi kena ase. Aya. Berai thaka khan karne eku nohoi de. Aya, morom bi lage, moi khan karne tai khan bi eman dukh pai ase. Morom bi lage. Ha, nakhu auto. Morning te enika walk kuribole chance pai bi bhal ase, hosa. Olop smart pra ahi ahi ase. Video loi ase, etu pra ahi na smart kuri dikhai ase sabi. Kiri sila. Up khotom hoise, etia main road lok paise. Etia enika main road te berai kena jai kena dikhabo de. Hey, Phek Town sabo koishile, aha din pra ena foggy ase. Barish ahi thake. To, eku dikha nai de. Kali Sema Church pra Yimkhiung Fellowship etu majo te hi berai thaki na jai ase. Dikhishe hoile bi view tu dikha nai toh. Town chu Halima ba, Halima. Oh, chuta de. Nisa ke ni. Hiki ki chu aina bikema ba. Aina bikema da. Ni sem si chili ma de. Am chili ma. Oh. Nisa je sa. Ha. Mu ki bu si kya da? A kya bu ki kya? Tsungar ki na mu tsangi ba. Ala chili ma. Hey, etia olop ujala hoi ase. Eman foggy. Jua kali tu ene B camp te loi jaise, pastor la ghor te. Hoile bi thing usor te hi dikhise, nohoile toh view tu dikhibo para nai. Rasta rasta hi aha, boring hobo pare hoile bi sai dia karne thank you. Sai thakibi, pungchibole kuri ase etia. Yimkhiung Fellowship pra Sema Church te ulai ase. Rasta bhal nai na, etu pra gari phasia pra gari tu Sema Church la compound te rakhi ase. To, Phek la Sema Church aro Yimkhiung Fellowship la rasta to majo te eman dur ase de. Yate rukhibo. Okay. Ami khan tu yate rukhibo. Phek Town la Sema Church tu etu ase, Sema Church. Yate pra hi ami khan Baptist kurishe, up down kuri kuri kena etu rasta te tu naharabo de, jani loishe. Alag kuribo mon nathaki kena bishi mon dukh pra alag kuri ase de. 2 din, 3 din ke lote boha toh sal sal boha nishina, thaka nishina. Bishi morom baji hoi jaise, alag kuribole napare kena alag kuri ase de. Tale te ahibi, salam. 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 Bye de. Bhal para thakibi. Aini lok kuribo. Thik ase, thik ase. Contact kuribo de. Oi to, oi to, kuribi de. Number tu loise. Bye. Photo na bishi mon dukh pra alag kuri ase, hoile bi ami khan ekta saman dangor ekta pahori kena jai ase. Tu adha rasta te etu call kuri kena huni kena aro ahibole ase, sai thakibi next day te. Bye.